Kaviaq Kayangussulria. Igartet Magdalena Cungauyar McDalton, Agnes Agalleq Ashepak, Sheila Cingarkaq Wallace. Pilinguarta Magdalena Cungauyar McDalton. Computer-akun pilinguarta Joy Angniq Shantz. Naaqista Piiyuuk Shields. Kayangussurnarian kaviaq kayangussurtuq Kusquqviim kanavalirneranun. Kangainanermini kanaqlagmek pairkenguq. "Kituusit?" aptuq kaviaq. Kanaqliim kiugaa, "Kukuyaraugua, elpet-mi kituusit?" "Kaukaugua," qanertuq kaviaq. Kaviaq kaigauq kayangunek Kukuyarmek kayangituyukluku. Kukuyaraam pia kayangiyuitniluni. Qanrutaa-llu Kuskaq agiirniluku aptesqelluku. "Waqaa Kuskaaq, kayangituuten-qaa?" aptuq kaviaq. Kuskam kiugaa, "Kia-tanem kayangitunianga?" Kaukaq qanertuq, "Kukuyaraam aptesqellruaten." Kuskam apertuutaa Kaukaq kukumyaraam kayanguin nanluciitnek. Kaukam quyaqerluni qeckaqaqerluni paqtai. Maaten kukumyaraam ungluinun uyangtuq ukut aitaupayagaat aitaqtaalriit. Tua-i caamiircami Kaukaq Kusquqviim ceńiikun kananglluggluni kangarluni utertuq. Iquklituq. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvagluci.